z Erfurta dom. Pón sym ja najprjedy dwě lěće doma w ratarstwje dźěłała, dokelž wšak mać njejo móhła, nan jo był sam, ja sym dyrbjała nanej pomhać w hródźi, w chlěwje, wšo, štož jo so činiło. Ja sym wšak te štyri bratry šće měła, kiž su pón mjeztym, jen jo študował, also študował šće nic, ale tón jo na wyšu šulu chodźił, naš Jurij. Naš Józef, tón jo był w Pomorcach na wukubłanju za ratarstwo a pón šće te dwajo mjeńše. A pón pak jo ta mać ćežko chora wostała a pón sym prajiła, gut, to dyrbi być. A něk wo to dźěše, hač du ja na pole sobu dźěłać abo, ja da něk njemějach šće žane wukubłanjo. Ja sym, to da dyrbi, zo ty něk něhdźe někak přińdźeš. Na to sym ja poprawom jara hulku wažnosć kładła. Ja sym prajiła, also bjez wukubłanja gor njeńdźe, ty dyrbiš so něke wo to starać, zo dźeš so ty wukubłać. So. Něk sym ja najprjedy na prodrustwo, tam jo tón knjez Gebler był šće, also LPG-Vorsitzender. A tón jo prajił: Ja, wir brauchen hier bloß welche von der Partei. Also za mnje tam žane dźěło było njejo. Da sym prajiła, dajće mi to pisomnje, a duž ja póńdu sej druhdźe jene dźěło pytać. Pón sym ja jěła do Budyšina na Rat des Kreises. A da sym sej ja mysliła, no te da dyrbja za tebje, dokelž tak ty njejsy swobodnje nihdźe ničo dóstał, to jo wšo přez, also Rat des Kreises šło. Na, was wollen Sie denn? Wir können Ihnen als Verkäuferin eine Stelle anbieten oder zwei. Na, da sym prajiła, gut, da nehm ich das an, mach ich Verkäuferin. A da woni su, na Lawskich hrjebjach, tam jo był Sport Albert. A tón jo pytał jenu předawarku, tež za, also pisanske dźěła. Verkäuferin und Bürohilfe jo so to mjenowało. A duž sym sej ja mysliła. Ale mój huj, naš Měrćinkec Jurij, tón jo wšak sej přał, hdyž du ja z Erfurta domoj přińć, tón chcył, zo ja na wučerski wustaw dźem. Ale přez to, zo je něk ta mać chora wostała, ja sym doma pomhać dyrbjała. Da sym ja dyrbjała tom huj Jurjej to wotprajić a da běše wón chětro zły na mnje. Wón praješe, ty da njemóžeš něke za twojich staršich być, ty da dyrbiš na twój přichod myslić. Ja sym prajiła, huj Jurjo, ty móžeš činić, štož ty chceš, ja šće sym młoda, ja něke mojom nanej pomham. A pón to zas, pón ja dale. Něk sej ja njejsym jac k njom zwěriła hić. Ja sym mysliła, tón dźe něk prajić, no ten sy ty to wotpokazała a něk njechaš. A da sym ja pón sej te sama pytała pola tych Sport Albert. To jo so mi te jara lubiło. A tam sym ja měła, to jo so te jim jara lubiło přez to, zo sym ja serbsce rěčała. A tam sym ja měła jen jara hulki, hulki podźěl kupcow z Radworja, ze tych cyłych serbskich wjeskow. A ja sym poprawom tym ludźom wšěm jara sprawna była, hdyž sym ja, my smy dyrbjeli wšón krempel, štož smy tam měli, předawać. Ale ja sym sej mysliła, štož so mi njelubi, ja tej nikomu druhemu njeńdu poskićeć, to móža woni po njemol, pótom će njeńdźe dać. A hdyž to njejo tak rjane było, da sym prajiła, wěsće što, móžemy za 2 njedźeli zas nowu woru dóstać, pón přińdźće šće jemol, a to jo so tym ludźom lubiło. A tuž su to jara wjele ludźi tam přišli.